geldiniz bizim kanalımıza. Genä sizinnän bän, İlya Karaseni. Nicä sizdä işlär? Bu avşamı biz lafedecez soruşlar için hem cuvaplar için. Siz var nicä sorarsanız soruş. Bu avşam bölä taa pek diskusiya olacek sizinnän. Дорогие друзья, добро пожаловать на канал Добрый Пастух, İi Çoban. Сегодня вечером из Комрата с вами я, Илья Карасени, в эфире канала İi Çoban, Добрый Пастух. Мы в Инстаграме, ТикТоке, Ютубе и Одноклассниках, и в Фейсбуке. Друзья, сегодня вечер без заранее подготовленной темы. Собственно, Библия у меня есть рядом, мы будем её также использовать, но сегодняшний вечер будет у нас диалог и дискуссия с вами, нашими зрителями. Этот вечер — возможность вам задать все волнующие вас вопросы нам, мне, Илье Карасени, и нашему каналу Добрый Пастух, которому, кстати, исполняется этим летом 3 года. Поэтому, пожалуйста, напишите, откуда вы нас смотрите, а затем, и мы вам передадим привет обязательно, а затем, если желаете, и я уверен, у вас есть вопросы, которые вас волнуют. Но вопросы не политического характера, а только философского, психологического, религиозного характера. Sevgili dostlar, bu avşam biz lafetmeyecez hiç politika için, biz lafederiz filosofiya için, inan için, din için, hem psihologiya için, soţial temalar için. Кстати, пока вы формируете вопросы, я поспешу с вами поделиться, ну и покажу вам, что у меня есть на столе. Ne var bendä masamda? Bendä var filcan suylan, boozum kurumasın. Hem bendä var bölä bir Bibliya. Bän onu satın aldım kilisedä. 500 liraya. Da, te orada yazılı, ani o: по благословению высокопреосвященнейшего Владимира, митрополита Кишиневского и Молдовы. Gözäl Bibliya, büük, kalın. Kokusu da gözäl. Ladana kokêr. Hepsi soruşlara derindän aradıynan, o kiyatta, Bibliya kendä var nicä bulmaa cuvap. Binnärcä yıl insannar okuyarak onu bulardılar onda cuvap. Zerä o Allahın lafı. Друзья, пожалуйста, можете задавать ваши вопросы. Напоминаю, что этот вечер у нас вопросов и ответов, свободной дискуссии с нашими дорогими зрителями. И познакомлю вас с тем, что у меня есть на столе, кроме стакана воды, вот, аппаратуры, компьютера, телефона. У меня есть Библия, вот моё свежее приобретение. Купил её в церкви за 500 леев. Вот, благословение митрополита Владимира Кишиневского, всея Молдовы. Большая, красивая, красная. Вообще, я люблю Библии. У меня есть разные Библии, в разных переводах. И если вы смотрели наш канал, то одно из блогерских видео было про маленькую книжечку Библия. Она тоже есть в моей коллекции. Есть и большие. Но это надо отдельный эфир посвятить моей коллекции Библий. И, кстати, на разных языках люблю коллекционировать и сверять определённые отрывки. Ну что ж, если вы хотите, чтобы я вам передал привет, пишите, пожалуйста. Sevgili dostlar, hoş geldiniz kanalımıza enidän. Bu avşam biz cuvap vereriz soruşlarınıza. Selämlarınız varsa, o zaman sorun. Yollayın selämlarınızı, soruşlarınızı sorun. Bu avşam bol-bol lafederiz, konuşêrız da cuvaplara, soruşlara cuvap vereriz. Gorgolu 705 İzmirdän selämlar yollêêr, kablederiz. Sizä dä Gagauziyamızdan, Komratımızdan selämlar yollêêrız, sevgili dostumuz. TikTokta okuyêrız soruşları. Klassiklerdä. Bän açan okuyêrım türlü kiyatlar, okuyêrım onnarı kalemnän elimdä, karandaşlan. Да, Ома, здравствуйте и вам. Сегодня вечер вопросов и ответов, пожалуйста, чувствуйте себя свободно, задавая их. Taa açan bän okuyêrım kiyatları kalemnän, bän çizgileerim. Orada, nasıl, lafları, angılarına lääzım akţent koyayım. Soruş yazêrım, soruşlarımı sayfalarda, kiyatlarda. Benim kiyadımsa. Bibliotekadan aldısaydım, ozaman yazmayêrım. Te biz Yaradılış kiyadından 22-nci baştan bir gün ileri, birkaç gün ileri, bana kalsa çarşamba ya da salı günü, açan efirä çıktık. Biz lafedärdik Yaradılış 22-nci baş için dä, te bän okuyarkan, te bölä te yazardım orada kendi fikirlerimi. Ama tefterim dä var, orada da fikirlerimi yazêrım. Te kimsindä var soruş, te okuyêrım. Nicä siz hazırlêêrsınız sizin efirlerinizi? Hazırlêêrım mı nicä? Okuyêrım, düşünerim, dua ederim Allaha. Bibliya elimdä. Da düşünerim, ne zorluklar var, ne problemalar var bizim halkımızda da. Çalışêrım, aarêrım cuvap vereyim o soruşlara, ama diil kendi fikirimnän, bän kimim? Kimim ya? Fikir vermäk nasıl da. Ama Allahın lafını açarak bizim halkımıza oradan bulêrız derin fikir, hazinä. Ну, дорогие друзья, вот есть вопросы, например, такой вопрос: как вы готовите ваши эфиры? Готовим следующим образом. Я уже ответил по-русски. Читаем, молимся с Библией в руках и думаем, какие же трудности или проблемные моменты есть у нашего народа, у гагаузов, турков. И стремимся найти ответ на эти вопросы в Слове Божьем. Кто мы такие? Я не великий мудрец, философ, чтобы моей мудростью что-то кому-то давать, но расшифровывая Слово Божье, погружаясь в него, мы извлекаем оттуда эти крупицы мудрости и применяем их в нашу сегодняшнюю реальность 21 века. Taa soruşlarınız var nicä yazasınız. Odnoklassniklerdä dä, Feysbukta da, Instagramda da, TikTokta da, YouTubta da. Kimsä neredän seyreder. Taa bir soruş bizä, ещё один вопрос нам задаёт Ома: а вы ещё где-то работаете? Да. Это вопрос личный, значит, отвечу лично. Да, я работаю учителем и переводчиком. В частности, много делаю не только устных переводов, английский, турецкий, русский, но и письменные переводы. Есть организации, компании, которые обращаются ко мне, и я делаю для них переводы. Также работаю учителем. Первое образование — учитель русского языка и литературы. Я же по-русски говорю. Значит, я учил этот язык где-то. А также я учитель английского. Уже лет 10 как работаю частным преподавателем английского. Вот, мы ответили на этот вопрос. Bizdä geldi soruş TikTokta, neredä bän işleerim. Var mı benim işim? Bän cuvap verdim, ani benim var işim. Bän işleerim üüredici hem tercüman, çevirerim inglizçä, türkçä, rusça, hem üürediciyim rus dili hem literaturası, hem dä ingliz dili. Bölä soruşum. Bölä benim işim. Так, ещё сегодня ТикТок особенно активен в комментариях. Инстаграм не активен, но есть запросы в совместные эфиры. Можете написать, да, про это, и мы спишемся, можем обсудить конкретный день, время, когда провести совместный эфир, потому что сегодня по нашему плану вечер вопросов и ответов. Поэтому мы постараемся придерживаться плана. К тому же, может быть, и если будет совместный эфир в Инстаграме, как его смогут видеть в ТикТоке, Ютубе, Одноклассниках, надо подумать. Вот мне задачка. Ома ещё пишет в ТикТоке: «Мне моя подруга просто рассказывала, она из такой-то школы Комрата». Ну да. Да. Так, тут в Инстаграме пишут, что у нас были вопросы выше. Позвольте, пролистаю. Если можете, повторно скопируйте вопрос, ставьте. Из Москвы привет. Да, и вам привет передаём, сердечный. Из Комрата. Selam hepsinä. Я не вижу выше комментариев дополнительных. Если можете, то, пожалуйста, скопируйте их ещё раз, чтобы я увидел. Хорошо, друзья, какие ещё есть вопросы у наших зрителей ко мне и вообще к нашему каналу «İi Çoban, Добрый пастух»? Вообще, я об этом уже рассказывал, о нас, о нашей идее не раз, но и также и на интервью, когда мы давали на различных каналах, и отрывки из этого интервью я вставлял также в публикации, сторисы. Но в то же время вопросы остаются у многих. Ещё они хотят получить ответ. Sevgili dostlar, biz cuvap verärdik çok bizim için, kimiz biz, neçin biz bunu yapêrız, neredän bizä geldi bu fikir, hepsini, hepsi isteer bilmää, kimsin sän, kimsin sän, neçin yapêrsın bu videoları gagauzça. Pek çok gagauzlar, türklär bakêrlar bizim videolarımızı, siirederlär. Biz sevineriz buna, biz sevineriz buna. Hem dä var soruş, hem dä kimsiniz siz? Te yavaş-yavaş açıklêêrız, kimiz biz. Var açıkladık, kimiz biz, hem neçin yapêrız bunu, hem neredän bu İçoban ideyası, ilhamı bizä geldi. İntervyularda açan verärdik, televizionda, başka erlerdä. Sora bän onnarı kesärdim, parça-parça koyardım genä bizim kanalımıza, insannar görsün. Ama genä dä soruşlar varsaydı, tekrar cuvap vereriz. Так, вопрос и от Капацюк в Инстаграме. Во сколько лет вы начали изучать Библию? Хороший вопрос. С самого детства. Мне очень повезло с мудрыми и добрыми и верующими родителями, потому что они с самого детства читали мне с братом Библию. Перед сном, и днём, и так дальше. И в эти детские истории, и в воскресной школе мы впитали в себя, можно сказать, с молоком матери. Но это, конечно, помогло, это знание, но затем был трудный подростковый период, юность, молодость, когда все эти тексты и наставления как-то поблёкли. И какое-то время всё держалось, я верю, только на молитвах родителей. Потому что, когда были моменты перетрубаций, штормов жизненных, нужно было решать, кто я, что я, для чего я живу, то эти все истории, моменты, примеры веры людей вокруг, церкви, Библии, все они всплывали. И Бог устроил так жизнь, мысли, что и такие трудности посылал. И отвечал на молитву таким чудесным образом, что у меня появилась уже сознательная вера в 22 года. Да, я изучал Библию с детства, читаю, но реально стал верить ей в 22 слова, в 22 года. И трансформировать меня изнутри она начала именно в 22 года. Это был переломный момент в моей жизни, когда я стал христианином не просто по воспитанию, по традиции, по рождению. Потому что невозможно родиться христианином. Мусульмане в мусульманских странах рождаются, их воспитывают мусульманами, они становятся мусульманами. Буддисты в буддийских странах воспитываются, растут буддистами. Мы тут, христианский контекст у нас, Восточная Европа, рождаются люди в христианстве, растут, да, и дальше они как бы христиане. Но неужели здесь истина? Неужели всё определяется социальным, культурным фактором? И вот эти мысли меня тревожили, мучили. Где же истина? Где же путь вот этот к Богу истинному? И тогда вот это определённое интересное стечение обстоятельств, это отдельная история, я даже про это делал видео, «Мой путь к Богу». Это связано было с моей опасной работой. То тогда всё это ожило, и тогда Бог действительно тронул моё сердце. Я поверил в Него. Sevgili dostlar, burada vardı soruş. Kaç yaşında bän başladım Bibliya okumaa, araştırmaa? Вот. Ama da bän cuvap verdim, ani bän başladım okumaa, araştırmaa Bibliyayı küçük yaşından, ama 22 yaşında halizdän inandım ona. Karvunum Terra yazêr bizä, уже третий раз пишу, ama bän sadä şindi görerim, kusura bakmayın. Какому религиозному течению вы принадлежите? Это отличный вопрос, и многих он волнует, но ответ у нас такой: мы не отвечаем на этот вопрос. Почему? Для того, чтобы показать, что Христос и Библия — это номер один, вера в Бога номер один. И для того, это самое главное у всех христиан мира. И во второе, для того, чтобы не превозносить одну деноминацию христианскую или христианскую группу, религиозную группу, не превозносить одну над другой и не унижать какую-либо из них. И плюс, это очень важно, плюс, для того, чтобы избегать стереотипов, называя религиозную группу, особенно публично какую-то, мы поддерживаем философию стигматизации, стереотипизации, лейбелизации, да? А, ты такой, всё понятно, мы берём, и всё, что мы, весь наш багаж предыдущих знаний о какой-то группе людей, какой есть, мы берём этого человека, этот канал и помещаем его в эту коробочку, и всё. Поэтому, чтобы такого не было, и чтобы люди не думали больше о стереотипах и предпосылках, которые заложены были в них другими вещами, а думали о Боге и смотрели на человека, не думая: «Ага, а кто же он?» А думали, а истину он говорит или нет. Вот суть слова, она истинна или нет. Вот поэтому именно мы решили с командой Ичобан, у нас несколько ребят-основателей, мы все друзья, мы решили принципиально на нашем канале не отвечать на этот вопрос прямо. Лично, публично. Если есть личные встречи, беседы, то там мы это говорим без проблем. Вот я честно ответил на ваш вопрос, максимально искренне. Karvunum Terra, очень интересное греческое слово, да? Кто ты, воин? И я только что ответил на этот вопрос. Простите, что с задержкой, возможно. Sevgili dostlar, bizdä verdilär soruş: kimsiniz siz, angı hristian grubunuza siz kendinizi katêrsınız? Da bän cuvap verdim, ani biz, İi Çoban kanalını kim kurdu, biz düşündük, ani sölämeyelim, angı hristian grubuna biz kendimizi sayêrız. Neçin? Olmasın, ani insannar işittiynän, angı gruba sän gidersin, kaldırsınnar o grubu ya da bastırsınnar onu. Olmasın, ani biz reklam yapêrız bir gruba, reklamsız brakêrız başka grubu. Olsun ölä, ani insannar kanalımızı bir bölä bir kutuya koymasınnar, sän sölediynän, kimsin sän, da te orada duracan. Ama herzaman düşünsünnär, diil kimiz biz, ama düşünsünnär, ne biz söleeriz, ne mesaj bizdän çıkêr, ne mesaj bu kiyatta var. Siz, kim bizi çoktan hem derindän, halizdän siireder, o esap alêr, ani biz hiç bir kerä dä sölämedik, sölämeyecez dä, umutlanêrım, naşisaydı, nesaydı karşı bir hristian grubuna ya da paylayalım bir başka hristian grubuna. Neçin? Zerä biz sade Hristos için söleeriz. Bizdä bölä deviz: sade İisus Hristos, sade İsa Masih. Da hepsi hristiannar dünnedä, kim okuyêr Bibliyayı, sever Hristosu, o işlärlän, ani biz söleeriz, kayıl olacek. Kayıl olacek. Zerä biz hristianlıın temelini alêrız. Kurtulmak, Troiţa, üç birlik, insanın, insannarın günäkerlii, yaşamanın maanası. Хорошо, у нас тут между тем ещё вопросы. Спасибо за ваши честные, прекрасные вопросы. Да, давайте ещё. Каруном Терра, ещё один вопрос. Затем вижу в ТикТоке вопрос. А всё-таки, отчего делаете акцент сразу на рекламу? Какая-то психологическая уловка, не находите? Нет, не находим, что это психологическая уловка. Дабы не превозносить и не унижать кого-то, для нас это довольно серьёзный аргумент. Ну, за этим всем кроется попытка борьбы со стереотипами, наверное. Борьбы со стереотипами. Потому что стереотипное мышление, оно как мыслит: «Так, ты кто? Одним словом определи себя, скажи, чтобы мне было легко иметь с тобой дело, и я возьму, у меня есть много полочек, коробочек мышлений, и мы возьмём тебя, поместим в эту полочку, и всё, ты вписался. Так, следующий». Нет, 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 секунду. Для того, чтобы человек не, ну, скажем так, мы не хотим вписываться в сформировавшееся, наверное, заранее мышление, и мы стремимся к тому, чтобы люди всё-таки не делали полочек и коробочек для других, и вмещали их туда, и теряли к ним интерес после этого, что обычно происходит. А если свой, то неважно, он какой, всё, он наш. Но для того, чтобы сохранять какую-то межгрупповую, межхристианскую волну, а эта волна и эта суть, этот фундамент, это Господь Иисус Христос и Его священное Слово Библия. Но если всё-таки снова очень хочется, то это уже в личной беседе, в личной переписке хотя бы, хотя бы. В ТикТоке вопрос, да, интересный. Вы так интересно рассказывали, но так мало зрителей. Жалко, что люди не интересуются такими вещами. Да, иногда, иногда я думаю об этом. Жалко, что мало зрителей. Иногда я радуюсь, что много зрителей. А затем я молюсь и благодарю Бога за каждого зрителя. В конце концов, мы для славы Бога это делаем. И выполняем Его поручение, которое Он сказал: «Идите и научите все народы, уча их и крестя их». Уча их тому, что Я заповедал вам, и крестя их, да? Я люблю моего Господа и Спасителя, нашего Господа и Спасителя. Я уважаю и прислушиваюсь, и подчиняюсь Его повелениям. Библия говорит: «Делись, говори, не стесняйся». Вот мы это делаем. Sevgili dostlar, bu avşam biz cuvap vereriz sizin soruşlarınıza İi Çoban kanalında. Vardı pek islää soruşlar, pek açık soruşlar. Bän pek severim açık soruşlar. Da severim cuvap vermää onnara hep ölä açık. Varsa soruşlarınız, taa cuvap verin. Bizä sordular, ani siz nicä duyêrsınız kendinizi, açan ölä az kişi sizin kanalınızı bakêrlar. Da bän cuvap verdim, ani kim kerä zor geler, kim kerä sevinerim. Ama sade insannara deyni yapmêêrım bunu, kendimä deyni dä bunu yapmêêrım. Yapêrım bunu benim hem bizim, hepsi hristiannarın dünnedä sevgili Saabimiz için, İisus Hristos için. O ölä yazdı kiyadında. Söledi onun uşakları, çocukları, kızları paylaşsınnar, utanmasınnar. Te ölä dä çalışêrım ama. Я вижу, да, вижу запросы к совместному стриму, но я не могу сейчас их принять. Я уже ответил, по какой причине. Мы можем списаться и как-то организовать это чуть позже. Ритимат bizä yazêr: Selam. Selam sana da, hoş geldin bizim efirimizä. İisin mi? Sevgili dostlar, Türkiyedän kim bizi şindi bakêr, izleer? Sizin soruşlarınız var mı? Bän bilerim, bizdä Instagramda hem Facebookta pek çok türk izleer bizi. Türklär gagauzlardan taa da fazla, taa da çok bakêrlar, izleerlär. Bu taa bir argument, neçin biz sölämeeriz, angı hristian grubu için lafederiz. Türk kardaşlarımız için. Onnarı karıştırmamaa. Hristianlıı annadêrız, diil bir grubun ideyasını. Bütün hristianlıı annadêrız. Шамиль Георгиев пишет, да, я не пытаюсь как-то обесценить ваше религиозное течение, ни в коем случае, пишет Карунум Терра. Спасибо, очень приятно. Спасибо. Шамиль Георгиев в Ютубе пишет: как относиться к людям, которые знают, что Бог есть, но держат обиду на Него за свою судьбу и отказываются жить по Его закону? Ну, здесь целых несколько вопросов. Первый и ключевой вопрос, который вы здесь подняли: почему есть зло? Откуда есть зло? Или так называемый, это вечный вопрос, и в богословии называется это теодицея. Почему есть зло? Или как Бог, будучи добрым, всемогущим, всесильным, допускает зло в мире? Это интересная, широкая, большая тема, и мы на неё обязательно обсудим, она у нас есть в планах. Говоря коротко и просто о сложном и длинном, одним предложением скажу так. На земле есть грех. И грех испортил изначальный идеальный Божий план. Адам и Ева выбрали слушаться не Бога, но слушаться сатану. И с тех пор грех вошёл в этот мир, и он всё портит. Это очень коротко и один из главных аргументов на этот вопрос. В ТикТоке с нами здороваются. Здорово, как дела? Да, здорово. Здорово тебе. Всё хорошо. Спасибо, драгоценный. Дорогие друзья, мы уже, оказывается, целых 30 минут в эфире, и неплохо получился этот эфир, собственно, без... Теодицея, защита Бога. Апологетика тогда что? Апологетика, защита Бога, теодицея, если не ошибаюсь, но могу ошибаться. В смирении признаю свою ошибку. Собственно, Google есть, можем это всё гуглить. Друзья, мы уже целых 30 минут в сети и будем заканчивать наш эфир. Sevgili dostlar, biz oldu artık 30 minut, 30 dakika efirdayız. Başaracez efirimizi artık. Bu avşam bän, Komrattan İlya Karaseni, İçoban kanalında sizinnän lafedärdim. Sizin soruşlarınızı okuyardım. Da cuvap verärdim onnara. Çok vardı pek derin, pek islää soruşlar. Kimisinä cuvap verdim açık, kimisinä cuvap verämedim, ama genä dä açık kaldım. Kimisinä verdim pek kısa cuvap, zerä soruş pek büük. Allah korusun hepsinizi. Okuyun Allahın lafını, Evangeliyayı, gidin kliseyä, dua edin. Hristos geler. Dünnä bitkisi yaklaşêr. Apostol Pavel yazêr gibi, Maranafa, Saabi geler. Bu dünnä, günahker dünnä kalacek. Canımız kurtulmuş lääzım olsun. Kurtar canımı. Gel, Saabi. Kalın saalıcaklan.